Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, aka niaku Kamiseaku, maika nonkantaigakempira, noniaigakempira, pokaigakempi, aka pinkemisantaigakerora Megantoni en vivo. Ikantake empresa Pluspetrol iramuitakeri aka ashi intsirinkakoigakempara Universidad Nacional Intercultural oka maika ontimakera mantenimiento anta Malvinaku. Pluspetrol iramuitake impakera morekari oka kutagiteri intsirinkakoigakempara examen ashi Universidad Nacional Intercultural de Quillabamba oka maika ontimakera mantenimiento Malvinasku. Akari Megantoniku mataka yogotantaigakaro, ikiantaigakarora, yogavintantaigakarora oka proyecto yantaigakerira posta ashi Nuevo Mundoku. Irorotari ikogakoigakarora pairani, maikari ineakoigakaro irirori yogavintantaigakarora ashi imantsigaigera aikiro timaigatsirira maganiro Megantoniku. Megantoniku mataka yogotantaigakaro, inkiantaigakarora, yogavintantaigakarora okyaenkari antunkanirira posta ashi salud anta otimaganira Nuevo Mundoku. Ogari tavagerentsi irashi shima mataka yogimonkakotanakero tavageigankitsirira anta otimaganira Chokoriariku, irirori ipiravageiganaka kameti yoivantivageiganake aikiro ipimantaigakerira ashi iragantaigakemparira. Irorotari ikogakoigaka irirori onkametitanakera aikiro oka proyecto, ineviigake aikiro kameti irantavageiganakera. Ogari tavagerentsi irashi shima aka Megantoniku mataka yogitovaigunkani shima anta otimaganira Chokoriariku, iriroegitari tavageiganakero oka proyecto ishineventaigakaro tovaini shima ipiraiganakarira. Oka maani kutagiteri yogavisaigakero ogutagiterite Asema Camisea SAC. Irorotari imagempiigakera ishineventaigakarora irirori yogavisaigakero maganiro aka ikaemakagantaigakeri pashinipage timageigatsirira imuivageigakera. Okari oka Asema Camisea SAC otimake aka Kamiseaku, Urubambaku. Oka maani ogavisunkanira imagempiigakera ashi ogutagiterite osarigakotanakera quinto aniversario ashi Asema Camisea SAC Megantoni onti empresa koneatakotankitsirira, mechotankitsirira aka okametigetira kamatikya Urubambaku. Maika oka kutagiteri tsonkatapaaka nokamantaigakempira maani niagantsi koneatakotanankitsirira aka Megantoniku. Irorotari maika nonkantaigakempira pimpokaigaera omataempara aikiro pinkemisantaigakerora oka maani niagantsi koneatakotanankitsirira Megantoni en vivo.